Ai Taata, nitukusiima habw'ekiro kya hati. Nitukusiima habw'engonzi zaawe ezawalesere Yesu Kristo kutufeera ha musaraba. Yesu akafa nukwo itwe tuleme okufa, tuleme okubura, baitu tutunge obwomeezi obutahwaho. Mukama, ekiro kya hati twizire omu maiso gaawe. Ntusaba esagama egi eyaseeserwe ha musaraba gwa Yesu Kristo ije omu bwomeezi bwaitu ekiro kya hati, Mukama, eyogyeho eby'okusiisa byaitu, eyogyeho obuceke bwaitu. Eyogyeho endwaire. Eyogyeho okutiina. Ai Taata, ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, twizire okusaba esagama ya Yesu. Esagama ey'amaani. Esagama ey'omunyanzigwa atiina. Esagama eyasingwire Sitaani. Esagama enyakusingura endwaire. Esagama enyakusingura obuceke. Esagama enyakusingura etamiiro. Esagama enyakusingura ebintu byona ebitulemere. Ai Taata, ekiro kya hati leka esagama ya Yesu egererwe omu bwomeezi bwaitu. Egererwe omu sente zaitu. Egererwe omu maka gaitu. Egererwe omu mibiri yaitu. Leka esagama ya Yesu egererwe omu bitekerezo byaitu. Esiimuleho byona. Eragazeho byona eby'omunyanzigwa abaire ahandiikire ha bwomeezi bwaitu. Abandi omunyanzigwa abaire atuhandiikireho okulemererwa. Abandi omunyanzigwa abaire atuhandiikireho okufa tutakahikire. Abandi omunyanzigwa abaire atuhandiikireho kulemererwa n'okugaruka hansi. Ai Taata, ekiro kya hati leka esagama ya Yesu eragazeho ebi byona eby'omunyanzigwa abaire ahandiikire ha bwomeezi bwaitu. Omunyanzigwa nambere abaire ahandiikire okufa tutakahikire, leka esagama ya Yesu eragazeho okufa okwo omu ibara lya Yesu. Kandi leka esagama ya Yesu egumyeho obwomeezi, obwomeezi obutahwaho omu nsi munu. Leka esagama ya Yesu etugumyeho obwomeezi obw'emyaka enyingi, omu ibara lya Yesu Kristo. Ai Taata, ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu eragazeho okufa kutakahikire, kandi ehandiikeho okwomeera emyaka enyingi omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu eragazeho obwomeezi bwaitu okulemererwa okw'omunyanzigwa yatutaireho. Leka esagama ya Yesu eragazeho okulemererwa oku, kandi eteekeho obusinguzi omu ibara lya Yesu. O sagama ya Yesu, gumyaho obusinguzi omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Gumyaho obusinguzi omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ekiro kya hati, nambere omunyanzigwa abaire ataireho obugarukiro ngu, "Hanu toligurukaho, hanu tolihinguraho," esagama ya Yesu neragazaho okulemererwa oku. Esagama ya Yesu netuhandiikaho okusingura, netuhandiikaho okwerabamu. Nambere omunyanzigwa hoona yabaire ataireho obugarukiro, esagama ya Yesu netuhinguzaaho. Esagama ya Yesu netuhinguzaaho. Esagama ya Yesu netuhinguzaaho. Ekiro kya hati ntusaba esagama ya Yesu eragaze esagama yaitu. Abaine endwaire ez'esagama, abaine akahuka ka siliimu, leka esagama ya Yesu ekaragazeemu omu sagama yabo, omu ibara lya Yesu. Abaine kansa, leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu magufa. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu musaayi. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu busaija. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa eya nyinenda. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu mutwe. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu bwongo. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu mabeere. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu rukizi. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu byenda. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu byenda. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omunda. Leka esagama ya Yesu eragazeho kansa ey'omu bune. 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 Omukazi iwe, esagama ya Yesu nekukiza. Esagama ya Yesu nekukiza. Esagama ya Yesu neragaza obune bwawe. Esagama ya Yesu neyogya obune bwawe. Esagama ya Yesu neyogya obune bwawe. Omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu omwomeezi. Mukama, nitukusiima habwokuba noragazaho ensigo z'omukazi ogu. Oh, esagama Yesu neragaza ensigo z'omukazi ogu. Esagama Yesu neragazaho kansa ey'ensigo. Esagama Yesu neragazaho kansa ey'ensigo. Omu ibara lya Yesu. Webale, Mukama w'abakama. Webale habw'okutukiza. Habwokuba niiwe Ruhanga anyakutukiza. Osemeriire, arukwera. Ibara lyawe linyumizibwe, liheebwe ekitiinisa. Binu byona tubisabire nituraba omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina.